Jadu tarik tarik fungkak he. Jadu rak tu sa su lu le sa su ma. Ke su le ke sa mu su sa ma no. Jingmüthrüm, jiyongji Jingmüthrüm tu theba. Jingmüthrüm. Jadu so de ke Jingmüthrüm. De ku ko fungkak he, jadu. Yes. Jom, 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 jom. Rakho mano, ma rakho to mano. Rakho. Rakho le mano, to su de ma rak andas to mano. Hey, why mo ko bi bar bu. Hibu nung phe, nung phe. Hibu nung phe, nung phe ko fungkak kan ta ke da jadu no. Nung phe. Hey, nak ke fo de muang no nan nak. Hey, jo jilo ba. To ko fungkak. Ni fungkak kai de ke nak jema kan chakang no. Ni, ni, ni. Tuwa de chi ba yo. Ni fungkak fungkak. Iya, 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 sung. Fungkak fungkak. Atula yem hu fungkak. Ye, anang nang ye che. Ye ba, bi kini, bi kini na to no. Ye ko. Na ta haram no ma rak shong na ka, a le le ne ro khru ba. Ye, chi chi shong ka chi le le. Hey. Chong ka ne. Chi le le. Nang ka chong ka. San ye. In tini. Ka ba step. San ye, a bi ki kin no che ko. Nye ami. Jete ne bung la jing tengku ami lu ju ko ju. Jo pa matak yo ko. Jo pa matak yo ko. Apa nambah sin? Ani rejun. Ya, jo je sukan. Ya. Mukut sing ni je. Alak ba keti sufi, alak ba sufi. Alak ba chen, alak ba chen. Ru, lat. Tudu sokun, tudu sokun. Maya ke seko. Ke melaksa. Ke melaksa. Mistake seko. Lak. Ke ki. Ke kala. Ke ki. So lak. Iya, metak. Tang ni, tang ni. Lak dia tu. Alak na lak. Ametak po ko chuka nuti. Alang, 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 ametak po chuka nuti. Hit bari hit, hit. Are, youth le ji ka jo chuka. Lak kulu shong ji ma mangu ka amili ji ka. Jo ji lak. Jo ji riven na lak sa. Youth le ka kula hana le ki. Em li ching ko. Ka yak chu ching ko. Bile na achung ching ko. Anam baki atu chu no na to na baca chi se. Oh. Same step to. No, not the hand. Ite chi da. Ibe ka chen cha cha. Maya da kan kyo da cha na ka chi na shang chu na. George next maya chang ka. Mabe ti ji kan de le ma de da se jing su ko ru ba de. Same step. Ichila zoba. Nane lo kuhi no participate thuya no hi chu kinchang ga jitu lo zapu ye. Nang kuyang prepare se no jitu le. Mari sang ne se kan se lo nang jitu le se. Nang se itu tung ga shi le sula. Hanya mini home build sing se ki wa tak sa wa dan.